ዳላ ዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ቃድረት ከበቱ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትነ ምን እለ እንዴ እትሊን አክባር ለሰዓት እግል ንቀድም እግልኩም ቱ፣ ከዲብ ዐባዪ ርእሱ እግል ንትዓዴ። ዲብ እስብዳልየት መርጀዕየት ሐሊበት በቃዓት ለልሰርገል ወራታት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ህሌት። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ምስል ስካን መዲነት ከረን ዲብ ፈዓልየት በራምጅ ዐማር ሀድጋ። ዲብ አፋምቦ መሻረከት ደረሰ ዲብ መድረሰት ቦርዲን ትትወቀል ህሌት። ዲብ ካልኣይት ዐመልየት እስራኤል እት ቅጣዕ ቀዛ ሐድ 800 ፈለስጢኒ ክም ቀተለው ተሐበረ። አሜሪካ ዲብ ዐዳ ለወዴት ትማኔዕ ናይ በይን እግል ትርፍዕ ሕኩመት ቱርክ ላኬት። እስፓንያ እግል ሕልፍ ኔቶ ለተአፈግረ ሜዛንየት እግል ትዋቅላ ክምሰልቱ ሐበረት። አርእስ አክባር ታብዓኩም አዜ ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። ዲብ ወጠንያይት እስብዳልየት መርጀዕየት ሐሊበት ለአትነዘመት መቅደረት አዳም ወለዳለ አላት ጥውር ዲብ በቃዓት ሸቅል ፍገሪት ሰኔት ቀድም ክምሰል ሀላ መስኡል ቀደም ዐመልያት ከርስ ዶክተር ዮሴፍ ዮሐንስ ሐበረ። እብ መቅደረት ከርስ ወሰዳይት ሰብ ሽርከት ለገብአ ዐመልያት ምን ሰነት ዲብ ሰነት ዐቦት ዲብ ለርኤ መጽእ ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ሐልፈት ሰነት ሐድ 1900 ዐመልያት ዐቢ ክምሰል ገብአ፣ እሊ ህዬ ምነ ቀደሙ ለዐለ ሰኖታት ምን 15 እስክ 20 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አርአ አብርሃ። እት ረአስላ እንዴ ቀደም እላ ለገብእ ለጸንሐ ዐመልያት አምዓይት፣ አራ፣ ቤንትሺቴ፣ ፌስቱላ፣ ኦሞሮድዮ፣ ናይ አስራር ደም ወንዛም ሽን ዲብ ሰነት 2004 ምስል ሐካይም ውላድ ቻይና እባ ገብአት መዓወነት ወብዕድ ጅንስ ዐመልያትመ እብ ተውሳክ ክምሰል ገብእ ሐበረ። በዐል መቅደረት ንዛም ሽን ዶክተር ሰለሙን ገብረእግዚኣብሄር እብ ጀሀቱ፣ ዲበ እስብዳልየት ለዐለ መሐገዝ መቅደረት አዳም ወአላት ሰበት ረሃ ዲብ ሽቅሎም ወወራታቶም መሓግዝ ወደ ለዐላ ክምሰል ጋልጸጸ ሸርሐ። ናይ በዲር ወሐዳይስ ሰብ ምህነት እብ ጀሀቶም፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ መጃል ዓፍየት ዲብ ትገብእ ለህሌት ፊራሮ፣ ዲብ ሰፋየት ለልትሀየብ ከደማት ዶር ውቁል ወደ ክምሰል ህሌት አከደው። መስኡል እዳረት ወማልየት እስብዳልየት ሐሊበት አሰይድ ደበሳይ ሐየሎም እብ ተረቱ፣ ዲብ ቅረፍ ሐማይም ወብዕድ ብንየት ተሕትየት ለገብአ አሳናይ አሳሲመ ሐል ክምሰል አምጽአ አብርሃ። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ምስል ስካን መዲነት ከረን ዲብ ፈዓልየት በርናምጃት ዐማር ሀድጋ። ተፋሲል ሀላ እግልና እግል ልተላሌ ቱ። ምን ሳልሕ ሙሳ ወድ ሐቢብ። እተይ እግል ልትወቀል ወመናበረት ሸዐብ እግል ትስኔ በርናምጅ ዐማር እብ ዓመት፣ ሕፍዘት ትርበት ወማይ፣ ሸቲል ዕጨይ እተ ክምሰሌሁመ ሽቅየት ከዛናት ማይ ህዬ እብ ፍንቱይ እብ ለትወቀለት ገበይ እግል ልትከደም እቱ ክምቱ ወደሐ። እት ለሐልፈየ ሰለስ ሰነት 25 ከዛናት ንኡሽ እብ መሻረከት ውቅል ናይ ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ዲብ ለትፈናተ ድዋር ክም ትሸቀ፣ ዲብ ግረ ሐረስቶት ለገብአ ፊራሮ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ህዬ፣ ከረም ሰኔት እንደ ተሓበረቱ ለልትሐመድ እተይ እግል ልትረከብ ምኑ ክም ቀድረ ለሐበረ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ፣ እሊ ወራታት እሊ እትለ ሰነት እላመ እብ ለሔሰት ገበይ እግል ለአተላለ ክምቱ ወደሐ። ነዳፈት መዲነት ወሕፍዘት ድዋር ዓፍየት እግል ትደመን አሳሲ ሰበት ቱ፣ ሸዐብ እብ ንየት ታመት እግል ልሻርክ ዲቡ እት ለአትፋቅድ፣ ወጀሆት ክጡጥ ፌሻይ ርስሓት፣ አስነዮት ብነ እስብዳልየት፣ አዳለዮት ለታመ ስታት መዲነት ወብዕድ ዲብ ሽቅል ምን ለሀለ በርናምጃት ክምቱ አፍሀመ። ዲብ ደንጎበ ለምሻርከት፣ ዐነድር ማይ ጽሩይ መዲነት ከረን ሕስር እግል ልትሀየቡ፣ ሕዲነ ጣቀት ጸሓይ ሐል እግል ልርከብ፣ ክምሰሌሁመ መሐገዝ ማይ ጽሩይ እዳረት ዳሕየት በጉ ለልርሀ እቡ መጃል እግል ልትሐሰብ ዲቡ ትፋነው። እሊ እበ ሸቢህ፣ ሙዲር ሙዴርየት ገንዳዕ አሰይድ ዑመር የሕያ፣ መሻረከት ሸዐብ ዲብ በርናምጅ ዐማር እግል ትትወቀል ወመትነፈዖት ዲብ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እግል ልዕበ ለአመመ እጅትማዕ፣ እት ዮም 20 ማርስ ምስል መስኡሊን አፍረዓት፣ ሙደራእ ደዋይሕ፣ ወካይል ሸዐብ ወልጃን ዕሪት ወዳ። አስክ እለ ዲብ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለትሸቀ በርናምጅ እንደ ሐመደ ህዬ፣ ዶር ወአበርካት ሙጅተማዕ እግል ልትወቀል፣ ሙደራእ ደዋይሕ ልጃን ደገጊት እትሊ መጃል እሊ እብ ነሻጥ እግል ልሽቀው ተሐሰበ። ዲብ መድረሰት ምግባይት ወካልአይት ቦርዲን አፋምቦ ደረሶ ዲብ ለዐለው ዐደድ ዐቦት ለርኤ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። መስኡል እዳረት ለመድረሰት እስታዝ እስማዒል ዐብደርሕማን እሊ ለሐበረ፣ ዲበ ድዋር ለዐላ ሕዲነ መድረሰት ምግባይት ደረጀት ሐል እግል ልርከብ ዲብ ሰነት ድራሰት ሰነት 2023 ወ2024 ከደማት ለአንበተት መድረሰት ቦርዲን ምን ሰነት ድራሰት 2015 እስክ 26 ዲብ ካልኣይት ደረጀት ክምሰል ትወቀለት፣ ዲብ አተላላይ መትወቃል መሻረከት ህዬ ዶር ዐቢ ትወዴ ክምሰል ህሌት ሐበራ። ናይ ዮም ዓመት ዐደድ ደረሰ ምስል ለሐልፈት ሰነት ዲብ ልትርኤ በ4 ምእታይት ክምሰል ዐበ እንዴ ሐበረ ህዬ፣ መሻረከት አዋልድ አንሳት ዝያድ እግል ትትወቀል ምስል እዳራት ደዋይሕ ወዋልዲን እብ ትሉሉይ እግል ልሻቄ ክምሰል ተአከደ። ኡስታዝ እስማዒል ዲብ ደንጎባ፣ ደረሳላ መድረሰት ዲብ ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፍስል ወወጠንያይ እምተሓን ካልኣይት ደረጀት ለሰጀለው ንቃጥ ዲብ ሰነ መጽእ ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ እሊ ዲብ ለትትሐዜ ደረጀት እግል ልብጻሕ፣ ሙደርሲን ወድዉ ለህለው ጅህድ እግል ልስዴ፣ ሸዐብ እዳረት ለወድዉ አትናያት ህዬ ሐመደ። ዲብ ምዴርየት ምግብ ደንካልያ ለህሌት ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት መድረሰት ቦርዲን አፋምቦ፣ ዲብ ሰብዕ እዳረት ደዋይሕ ምና ህለያ ደገጊት፣ አፋምቦ፣ ራሞዳ፣ ኪሚሪ፣ ዲድ፣ አርዋዕ፣ ዓቤ፣ ታሶይቲማ፣ ደገይታ፣ አረብላ፣ ዕዲ፣ አርዓኑ፣ ዐረብ ወበልዕቡይ ለመጸው ደረሰ እንዴ ትከበተት ከደማት ተህይብ። መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ፣ ናይ ሰነት ድራሰት 2024 ወ2025 ወራታታ አትመመት። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ምን መንሱር ዕስማን ልተላሌ። ዲብ ኩለ ወጠን ምን ለህለያ ናይ ካልኣይት ደረጀት መዳርስ ለመጸው ደረሰ እንዴ ተሐደረት፣ ናይ 12 ፈስል ምህሮ እንዴ ሀበት፣ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን 12 ፈስል ለተአትሻርክ መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ፣ ናይ ሰነት ድራሰት ሰነት 2024 ሰነት 2025 አካዳምያይ ወራታት አትመመት። እት ዮም 24 ማርስ እት ለገብአት ዓደት ምዲር ለመድረሰት መምህር ርእሶም ገብረሂወት እት ለቀደመዩ ተቃሪር፣ እትለ ሰነት ጎነ፣ 50.4 ምእታይት አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም ሐድ 20,000 ደረሳይ ክም ከበተው፣ 99 ምእታይት ምኖም ህዬ ድሩሶም እብ ዋጅብ ክም አትመመው እንደ ወደሐ፣ ብዝሐ ደረሳ ምስል ለሐልፈት ሰነት ዲብ ልትርኤ፣ እብ 11 ምእታይት ዐቦት ክም አርአ አፍሀማ። ደረሳ ዲብ ሳዋ ለረፍዐዉ ወጠንያይ ሰዋልፍ፣ ዲብ ለመጽእ ሐያቶም ለልትፈረሮ ዲቡ ሽቅል ክም ለአርእዉ ደማን ውቁል ክም ቡ ሐቆላ ሸርሐ፣ እት ለሐልፈ ሰኔታት ዲብ ፍገሪት ወጠንያይ እምትሓን ለትሰጀለት ለተአትናይት ፍገሪት ፍረ ተዕበት ደረሳ፣ መደርሲን ወመረዔት ወዋልዴን ክም ቱ ወደሐ። ቃእድ መርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን አሰይድ ደበሳይ ግደ እብ ጀህቱ፣ ደረሳ አወላይ ምዕራፍ ናይለ አምጸዮም ሀደፍ እንደ አትመመው ዲብ ለተሌ ልትዓደው ክም ህለው እንደ አሸረ፣ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት እብ ሰፋየት ወዐውቴ እግል ልትመም ዶር ውቁል ለዐለ እሎም መረዔት ወመደርሲን ሐምደ ቀደመ። ዲብ ደንጎባ ናይለ እብ ዕፌ ፈን ናይረት ለዐለት ዓደት፣ እት ክሉ መጃላት እብ ብሕታ ወእብ ደረጀት ውሕደት ፈዳበት ለአርአው፣ ክምሰልሁመ ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም መደርሲን፣ መስኡሊን ብሎካት፣ ደረሳ ወመረዐየት ጀዋእዝ አትናያት ተሀየባ። ዲብ ምዴርየት ባረንቱ ሐርስ መስኖ እግል ልተረድ ለልትነዘም መሓደራት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ህሌት። አዜመ ተፋሲል ናይ እሊ ከበር አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ እግል ልቀድሞ እግልናቱ። ዲብ ምዴርየት ባረንቱ ሐርስ መስኖ እግል ልትሓየስ ለልትሀየብ መሓደራት ምህነት ዲብ ዐቦት ወፈርያት ጀራዲን ፍገሪት ሰኔት ለመጽእ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። መስኡል መክተብ ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ሙስየ በሕተ፣ 107 ሄክታር እብ መስኖ ለለዐምሮ 121 ሐረስታይ ክምሰል ህለው ዲብ ልሐብር፣ እብ ምክር ሰብ ምህነት እንደ ትሰደው፣ ጠለባት ሐምሌ ወፍሬታት ስካንለ ድዋራት ወብዕድ አማክን እግል ለአታምሞ ከድሞ ክምሰል ህለው አፍሀመ። ምን ዓም እተይ እብ መስኖ ለልትዐመር አራዲ 80 ምእታይት ሐምሌ፣ 20 ምእታይት ህዬ ፍሬታት ወዐለፍ አክደር እግል ንዋይ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ሙስየ፣ ምስል ተጃርብ ወምክር ምህረት ዲብ ከበሰ ሌጠ ሕዱድ ለጸንሐ አጅናስ ሐምሌ እግል ልትዘረእ ወልብቀል እንቡት ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረ፣ መዐምረት እብ ገበይ ዕልማይት እተይ ሰኒ እበ ለልሀይበ አበርካት እተዮም ለአወቅል እግሎም አብሳር ክምሰል ልትነፍዖ ዲብ ገብእ፣ ብዙሕ ወትሉሉይ ሽቅል ገብእ ክምሰል ሀለ ሐበረ። መስኡል ሕፍዘት ማይ ወትርበት እንጅኔር አዘኪያ አልፌዮ ወበዐል መቅደረት ዐማር ሐምሌ ወፍሬታት አሰይደ ጸጋ ተክላይ እብ ጀህቶም፣ ለገብእ ሐርስ መስኖ ምስል ሸክል አርድ ለልትጻበጥ መታክል ምንመ ቡ፣ መዐምረት ጀራዲን እብ ሰብ ምህነት ሐርስ እንደ ትሰደው አግመለው ምን ገብእ፣ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ቀድር እብ ፍዕል ለተአከደ ክምቱ ሐበረው። ህቶም እንደ አትለው፣ ዐማር ድንሽ ጥዑም እብ ፍንቱይ ዐቦት ተመጽእ ክምሰል ህሌት ወመሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እብለ ወድዉ ተጃርብ ምን ኦሮት ሄክታር እስክ 400 ኩንታል እግል ልእተ ክምሰል ቀድረ ወደሐው። ለመዐምረት ዲብ ደንጎባ፣ ፈድለ እብ ሰብ ምህነት ሐርስ ለልትሀየቦም መሓደራት፣ ዲብ አብሳር አደቃብ ወአርሐቦት ሐርስ መስኖ እብ ዓመት፣ ዲብ ወጀዶት እተይ ህዬ እብ ፍንቱይ ለጸንሐ እግሎም ፈሀም እንደ ወቀለው፣ እተዮም ምን ምዴርየት ባረንቱ ወኬን እንደ ሐልፈ ዲብ ምዴርያት ብዕድ ልትነዳእ ክምሰል ሀላ ሐበረው። ዲብ መዲነት አቁርደት እብ ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ጋሽ በርካ ለአትነዘመ ሕቁቅ ወዋጅብ ሰብ ሽቅል ወሸቃለ እግል ልትአከድ ለአረከዘ መሓደራት እግል ሰብ መአሰሳት ወሸቃለ ሃይበት ከደማት ተሀየበ። ዲብለ ፈርዕ መስኡል ውሕደት ዐመል አሰይድ መብራህቱ ገዛኢ ዲበ ቀደመዩ ሸሬሕ፣ ቃኑን ዐመል እብ ዋጅብ ኢፍሂም ወኢአምር ምኑ ለአትበገሰ ዲብ ፍንጌ ሰብ ሽቅል ወሸቃለ ኢመፋህማት ልትከለቅ ክምሰል ጸንሐ እንደ ሐበረ፣ ሰዋልፍ ምጅተማዕ ወፈዓልየት ለልአሻርክ ቃኑን ዐመል መተብዖት፣ ለልትከለቅ ኢመፋህማት ለልአሰክብ ወዲብ ዐቦት ሄኒ ዶር ሰኒ ለልአቀድም ሰበት ቱ እግል ልትከደም እቡ ተሐሰበ። አሰይድ መብራህቱ ዲብ ደንጎበ ዲብ ፍንጌ ሰብ ሽቅል ወሸቃለ ለልትከለቅ ዕላቃት ወሕሽመት ዔማት ዐቦት እቅትሳድ እግል ሸቃለ እንደ ገብአ፣ በአስ ወአከይ መቅሬሕ ለሸንክ ሰበት ቱ፣ መሽቅየት ቀዋኒን ሸቃለ እግል ለአትምሞ ወሸቃለ ህዬ እብ ዋጆም እንዴ አትመመው ሕቁቆም እቡ እግል ልስአሎ እግል ልጥለቦ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። መሻርከት እብ ጀሀቶም ለተሀየበው መሓደራት ለልተብዑ ጸንሐው አግቡይ ከደማት እንዴ አስነው፣ ፍንጌ ሸቃለ ወሃይበ ሽቅል ለልትከለቅ ኢመፋህማት ለልአርሄ ሰበት ቱ እግል ልትከደም ዲቡ አትፋቀደው። አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ ዲብ ድዋረን ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ አትናየተያ። ለአንፋር እባ ወደያሀ መባደረት ዲብ እዳራት ዳሕያት ዴዳ፣ ቀራነ ኩዶ፣ ሐበላ ወሊባን ለህለየ ሕጉዛት ዓይላት ሹሀዳ እግለን ሰዳይት ማል ወድያ ዲብ ህለያ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ደብረ ዐዲ ሀንስ ወደቂ ሽሓይ ለህለየ ህዬ፣ ሴፋ እንደ አዳለያ፣ ዲብ ብና ካዛን መቀርከ ፍሩራም እግል ለህለው አንፋር ክፈል ዴሽ 17 አትናየተያ ወሐረበያሆም። መስኡለት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ዲባ ምዴርየት አሰይዳ ጸገወይድን ገብረስላሴ ህዬ ክእና ለትመስል መባደረት ሰኔት ክምሰል ተ ሐበረት። ዲብላ በርናምጅ ሕድርኖት ወአትናያት ወኪል ክፈል ዴሽ 17 ሌተናል ኮሎኔል ተለንቴ ብጹእ አምላክ ክፍለ ዲባ ለአስመዐ ከሊመት፣ ልብ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ለአትነዘመ በርናምጅ ለፍንጌ ሸዐብ ወዴሽ ለሀላ ውሕደት ዲብ ረአስለ ለእክድ ግብአቱ ለአትፈረረያ ውሕዳት ምርወት ሸዐብ ወእግል ዝያድ ሸቅል ለልአትናይተን ክምሰል ቱ ሐበራ። ሙዲር ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀህቱ ለአትነስአት መባደረት ሐቆለ ሐመዳ፣ ሸዐብ ዲብ ድዋሩ ገብእ ለሀለ በርናምጃት ዐማር እግል ልትዐወት ወድያ ለሀላ መሻረከት እግል ለአተላልያ ተሐሰባ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና አስክ እለ ለታብዐኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ። ሐቆ እለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ ንምጸኩም ቱ። አክባር ካርጅ። እስራኤል ምን ክፍለት ናይ እሊ ወሬሕ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ካልእ መረት ዐመልያት ዐስከሪ ምን ተአትበግስ ወሐር ሐድ 800 ውላድ ፈለስጢን ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ሐበራ። እብሊ ለአትወቀለ እትጅህ ልተላሌ ለሀለ ዐመልያት ሐድ 1700 ክምሰል ጃርሐው ወዝያድ 140,000 ህዬ ክምሰል ሸዕተረው ለተቃሪር እብ ተውሳክ አፍሀማ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እግል መደት ክልኤ ወሬሕ እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ ዋድየት እንዴ ጸንሐት፣ ዲብ ዮም 18 ማርስ እብ ሐዲስ ዐመልያት ክምሰል አንበተት፣ እለ ምስዳር እለ ህዬ፣ እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ለሀላ እግለ ስታቲብ አስሐባብ ለአወድሕ ክምሰልቱ፣ ለቃድየት ምን ቅሩብ ለታብዖ መተቅብለት ሸርሖ። ለደውለት ሊከ መጅልስ አምን እንዴ አምሸሸት ምና፣ ምን ሰነት 2023 ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ዐመልያት ዐስከሪ ትወዴ ክምሰል ህሌት ዲብ ልትአመር፣ እብ ሰበብ እሊ ለበዝሐው አንስ ወአጀኒት ለብ ዲቦም ዝያድ 50,000 ፈለስጢንይን ልትቀተሎ ዲብ ህለው፣ ሐድ 120,000 ህዬ ጃርሐው። እምበል እሊ፣ እብለ ዐመልያት ዐስከሪ፣ ኩሉ ሸዐብ ቅጣዕ ቃዛ ክምሰል ሸዕተረ ወብንየት ተሕትየት ቅጣዕ ቃዛ ክምሰል ደመረትመ ለልትአመር ቱ። አሜሪካ ዲብ ዐዳ ዋድየቱ ለህሌት ማኔዕ በይን እግል ትርፍዕ ሕኩመት ትሩክ ተሐሰበት። እሊ ለተሐበራ ውዘራእ ካርጅየት ክልኤ ለደውለት ዲብ ዮም 25 ማርስ እት ዋሽንግተን ዲሲ ዲብለ ወደው ህድግ ቱ። ራፌዕ ማኔዕ ፍንጌ ክልኢተን ለአድወል ለህሌት ኢመፋህመት ዲፕሎማስየት እግል ለአሻብሃ ዶር ክምሰል ለሀለ እግሉ ለሐበረ ወዚር ካርጅየት ትሩክ ሓካን ፊዳን፣ አሜሪካ እግል ትርፍዑ ምስዳር እግል ትንሰእ አትፋቀዳ። ሰክርቴር ቃድያት ካርጅ አሜሪካ ማርኮ ሩብዮ እብ ሰበት እለ ሊከ እለ ለሀበዩ በሊስ ምንመ ይሀላ፣ ክልኢቶም ለህድግ ሰኒ ክምሰል ዐለ ላኪን ለሐብሮ። ሜርሐት ዶናልድ ትራምፕ ወጠይብ ኤርዶጋን ዲብ ዮም 16 ማርስ ዲብለ ወደው ህድግ ናይ ተለፎን፣ ዲብ አትሓያስ ዕላቀት ድወሎም ለቃድየት መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ክምሰል ሀድገው ለልዘከር ቱ። ትሩክ ኤስ 400 ለአሰመ ሚሳይል ሩስየ ሐቆ ዛቤት ወአሜሪካ ዲብ መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ትታብዑ ለህሌት ቀዋኒን ዐስከሪ ሐቆ ትቃወመት ቱ ዕላቀተን ዝያድ ክምሰል ኬለመት ተቃሪር ለልአፍህም። እስፓንያ እግል ሕልፍ ኔቶ ለተአፈግራ ሜዛንየት ዲብ ክልኤ ምእታይት ምን ዓም እተይ ወጠና እግል ትወቅላ ክምሰልቱ ተሐበራ። ለበርናምጅ አስክ ሰነት 2029 ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ክምሰልቱ ርኢስ ውዘራእ እስፓንያ ፔድሮ ሳንቼዝ ዲብ ዮም 26 ማርስ አትአመራ። እትለ መደት እለ ህዬ ሐድ 1.3 ምእታይት ምን ዓም ወጠንያይ እተየ እግል ኔቶ ተአፈግር ለጸንሐት እስፓንያ፣ እግለ ሕልፍ ለአደህረት ሜዛንየት ምነ ለለአፈግረ አንፋር ክምሰልተ ተቃሪር ለሐብር። ሜርሓይት ኔቶ ላተ አሜሪካ አንፋር እግል ሕልፍ ለለአፈግራሀ ሜዛንየት ዲብ ክልኤ ምእታይት እግል ልወቅላ እብ ትሉሉይ ሊካ ትቀድም ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። አሜሪካ ሐድ 16 ምእታይት ምን ዓም ሜዛንየታ እግል ኔቶ ክምሰል ዳፍዕመ ተቃሪር ለሐብር። ብዝሓት ምን አንፋር ኔቶ እግለ ሕልፍ ለአፈግራሁ ለህለያ ማል ምን መቅደረተን ወለዓል ገብእ ክምሰል ሀላ ዲብ ለሐብራ፣ እግል ልወስክ ዲቡ ልትቀደም ዲበን ለጸንሐ ሊካታት ክምሰል ኢትከበተያሁ ልትአመር። አስባብ ሕልፍ ኔቶ ምን አስባብ ናይላ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ አውሮፓ ክልቀት ለህሌት ኢመስኩበት አምን ወዐስከርየት ክምሰልቱመ ልትሸራሕ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና አክባር እንዴ ነአተምም ወርስ አክባር እንዴ ደቀምነ እግል ንሳረሕ። ዲብ እስብዳልየት መርጀዕየት ሐሊበት በቃዓት ለልሸቄ ወራታት ፍገሪት ሰኒ ትትረከብ ምነ ከም ህሌት ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ምስል ስካን መዲነት ከረን ዲብ ፈዓልየት በራምጃት ዐማር ሀድጋ። ዲብ አፋንቦ መሻረከት ደረሰ ዲብ መድረሰት ቦርዲን ትትወቀል ክም ህሌት ተሐበረ። ዲብ ካልኣይት ደርበት ዐመልየት፣ እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ሐድ 800 ፈለስጢኒ ክም ቀተለው ተሐበረ። አሜሪካ ዲብ ዐዳ ዋድየቱ ለህሌት ማኔዕ በይን እግል ትርፍዑ ሕኩመት ትሩክ ላኬት። እስፓንያ እግል ሕልፍ ኔቶ ለተአፈግረ ሜዛንየት እግል ትወቅላ ክምሰልቱ ሸርሐት። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እትላ ታምም ሀላ። ምስል ለተሌ በራምጃትና ወቅት በኪት ንተምኔ።